Prezidente Repúblika José Ramos Horta felisita no agradese ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ne'ebé enfrenta dezafiu barak durante ninia mandatu. Iha kuarta-feira, loron 24 fulan Maiu tinan 2023, Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Prezidensiál hodi hala'o enkontru kona-ba servisu ne'ebé halo durante ne'e. Iha loron 20 fulan Maiu ne'e, bainhira selebra loron independénsia ba dala 21, Prezidente Repúblika hato'o ninia felisitasaun no agradese ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ne'ebé durante ne'e hasoru krize polítika, Covid-19, inundasaun, inklui funu iha Ukránia. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ne'ebé simu todan iha 2020, durante krize polítika, depois mai inundasaun, dala rua kedas, depois mai Covid, depois mai gerra Ukránia. Portantu, la iha Primeiru-Ministru ida dezde independénsia ke enfrenta dezafiu ne'e. Mas apezar de ne'e, konsege halo jestaun governu i inisiativas, projetus barak. La'o nafatin, governasaun la'o nafatin. Entaun, dala ida tan, obrigadu ba Nai Primeiru-Ministru, ba buat ne'ebé hotu-hotu ne'ebé nia kontribui maka'as ba governasaun ba rai ne'e. Enkuantu líder nasionál na'in-rua ne'e, kuaze fulan rua ona la hala'o enkontru, nune'e iha loron 24 fulan Maiu ne'e, líder na'in-rua ne'e hamutuk fila fali. Reportajen Selviana Kaet, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.